سڵام هەورامان، سڵام لهۆنی، یاگێ سەیران و هەم تەمەدونی. ئی ئاو و خاکە هەن جە هەورامان، جە سەرزەمینش بەهەشت بەرامان. سڵام هەورامان، سڵام ژاوەرۆ، هیچ کەس تاقەت و دووریت نماوەرۆ. وڵاتم ڕەنگین، بەرز تارە دامان، ئەرواچ و نامێش وشەی هەورامان. سڵام و عەرز و ئەدەب و ئیحترامی من خزمەت و شمەی ئازیزانێ. بە هیممەت و ئەنجومەن و فەرهەنگ ئەدەبی بێسارانی گەرەکمان شناسنامە و موسیقی هەورامانی بنیەمێرێ. میللەت و هەورامانی میللەت یۆ چا میللەتانە کە چالاکی فەرهەنگیش ئەسڵەن پەی نەکریەنی. بەڕاستی هەر کەس زاڕۆڵەش بۆ ڤلمێزۆ شناسنامەش پەی بەرمارۆ تا چا بێهۆڤیەتینە بەرش بارۆ. میللەت و ئێمە پی گەورەیە هیشتا شناسنامەیەش نیە. شناسنامە موسیقایە کەسانێ کە زەحمەتشا کێشان پەی موسیقی وڵات و ئێمە، بەداخەوە هیشتا هیچ هەنگامێما پەی نەنیێنێ. ئیشەڵا بە حیمایەت و شمەی ئازیزیڤە، بە کومەک و مەردومی وەشەویسیڤە و هەر پاسە بە هیممەت و ئەنجومەن و فەرهەنگ ئەدەبی بێسارانی گەرەکمان ئی کارە گەورەیە کەرمین. پەی ئەڤەڵ هەنگامی ئامێنمێ بەش و هەورامان تەختی، دەگا و دەرەوکیێ، ئامێنمێ ڤەراڤەر و بەرز و پیر ڕۆسەمی، یاڤێنمێ خزمەت و دەنگە بەسۆزەکە و مامۆستا حەسەن خاوەری ئازیزی. گەرەکمان ئا کەسانە کە ئەسەرشا هەن سیاوچەمانەنە بە عونڤان و شناسنامە و موسیقی هەورامانی موعەڕەفیشا کەرمی. ئایا 100 دانێ با، 200 دانێ با، هەر چن نەفەرێ با، ئی کەسانەی کە ساحیب ئەسەرێنێ جە ژن و جە پیاڤە، جە گرد و بەشەکە هەورامانی هەنی. خاهشتا وەنە کەرمێ، ئەگە دەنگ و ڕەنگ و ئێمە ڤیندێ، تەقازادا کەرمێ چەنە کە هەر کەسێ مشناسی کە سیاوچەمانەش بۆ، پەیڤەندی گێردێ چەنەما. فرە سپاستا کەرمێ. یاڤێنمێ خزمەت و مامۆستا حەسەن خاوەری ئازیزی. بەداخەوە مامۆستا حەسەن کە وێش وەفاتش کەردەن. حەز کەرو چی وات و قسە و باسینە کە کەرمێ چەنی مەردوم و دەگا و دەرەوکێ و خانەوادەیش چەنیما بیدێ. ئیشەڵا ئاخر و بەرنامەکەیڤە، ئێمە فراخانما دان پەی جەماوەری ئاسارەکەش، ئاسارەکە جەماوەریما کەردن کە ئاخر و سیدیەکێڤە یاوە خزمەتتا. ئومێدوارە هەنمێ کە مەورد و ڕەزامەند و شمەی ئازیزا بوو. ئەڤەڵ هەنگامە پەیما فرە موهێمە بێ، چوون بەڕاستی فرە دەستەنیێنمێ. ئیشەڵا شۆن بەرنامە مامۆستا حەسەنیرێ تەرتیب خولاسە جە کێمنەوە و نۆتشەوە و جە واچمێ نەوسوودەوە و زاڤەر و خولاسە گرد و بەشەکە هەورامان تەخت و ژیوار و سلێنە و ئومێدوارە هەنمێ کە بتاومێ بە هەمکاری و بە هیممەت و شمەی ئازیزا ئی کارە گەورەیە کەرمێ. سپاس پەی پاڵپشتیتا، فرە وەشحاڵنا کە چانەیە هەمکاری کەردێ پەی شناسنامە موسیقی هەورامانی. ژیودی بە شادی. وەشەویستا، یاوێنمێ خزمەت و کاک ئەحسەنی. کاک ئەحسەن کوڕ و کاک حەسەنی، حەسەن خاوەری ئازیز، کوڕی گەورەشە. کاک ئەحسەن حەز کەرمێ بە دەنگ و وێش و بە سڵاو وێش فرەتەر مامۆ حەسەنما پەی بشناسو. کاک ئەحسەن گیان، سڵام علیکم. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. وەختو بەخێر بی یاخوا. قوربان، خێر تەشریف باردێ یاخوا. یاخوا سڵامەت بی. کریۆ فرەتەر مامۆستا حەسەنی بشناسی بە وینەرەکاما؟ وەڵا تاتم کە حەسەن خاوەرە، منیش نامێم ئەحسەنە. کوڕ و سێ قاری بیەن، جە دەگا و دەرۆکیەنێ، متەوەلد و دەگا و دەرۆکیەن، جە ساڵەو 1328ی متەوەلد بیەن. بەڵێ. جە 24/9/89ی وەفاتش کردن، بە مدەت و تەمەنش 63 ساڵی عومرش بیەن. بە تۆرێ مەسەڵەن موختەسەر کە گێڵمتاوە پێ زندگینامۆ تاتەیم. جە دەوران و زاڵەیوە چیوێ تەبیعین کە ئینسان تا 6 ساڵەی، 7 ساڵەی کە چیوێ گوزەری و تەبیعین، حاڵەتێ زاڵەی واچمش. کیاناشا مەدرەسە کە کەسێ نەبیەن بەلاخەرە بلۆ کۆمەکیش کەرۆ. بەڵێ. وێش لوان ڕانمویی، یەدنێ برایە تەرێ جە وێش مشکلاتە تەرێش بیەنی، دوێ واڵێش بیەنی. بەڵێ. ئا وەختە لوان شۆن و کار و مەعیشەت و زندگیشارە. یۆشا کیانانە شۆن و حەیوانیرە، وێچش دنباڵ و ئاڵفکەنەی و ئی جۆرە چیوا بیەن. بەڵێ. شۆنە کە یاوان هەنوو 18 ساڵەی لوان سەربازی. 1350نە لوان سەربازی، 1352نە سەربازیش تەمامنان جە شار و دیزفولی و کرمانینە ئینیشا. دمانێ ئامانۆ جە دەگا و دەمەیەوێنێ لوان یانێوێ، یانۆ حەمە ڕەزای، کناچەشا بیەنە بە نامێ ڕاوێعای شەریفی، چاگەنە زواجش کردن و جە 1354نە مەراسم و زەماوەنێش ئەنجام دان. بەڵێ. شۆ ئانەیرە لوان شۆن و کار و زندگیرە و کاریگەریرە و بەلاخەرە هونەرێ وەش بیەن، بە خاتر و ئانەی کە کەم دەس بیەن و ئی جۆرە چیوا نەتاوان جە هونەرەکەش ئیستفادە کەرۆ بە عیلەت و کەمبوود و دەسەڵاتیوە. بەڵێ. لوان چێگەن، ئا وەختی ڕا و ئیدارە و ڕێ ئامان کە ئا وەختی جادە نەبیەن، ئیدارە و جەهاد و سازندەگی شارە کورد و چوار مەحاڵ و بەختیاریش واچمێ، ئامان، وێش لوان بە عینوان و شاگردێوێ ڕاندە بێڵدۆزری، چاگە ئیستخدام کردن و چیوە موەقەت بیەن. لوان فێر و ڕاندە بۆڵدۆزری بیەن و دوبارە هینە وەتەر بیەن، لوولەکەشی و گاز و ئینتقال و مەسەڵەن کامیاران پەی مەریوانی. بەڵێ. ئەچاگەیش نەینە بیەن، بە مدەت و یەک ساڵی ئەچا کارش کەردەن سەر بێڵدۆزریوە. دمانەی ئایش تەمامیا و ئای دوێ ساڵی شرۆعش کردەوە کاریگەری و ئەوەی جە سەد و گاڕانی واچمێش، بە مدەت و 7 ساڵا چاگەنە ئیستخدام بی. ئایش قەرادادی بێ. یعنی تاومێ واچمێ مامۆستا حەسەنی عەزیز هەم دەنگوەش بیەن، هەم ڕاندە بێڵدۆزریش بیەن. پاسە نیا؟ بەڵێ، بەڵێ. عەرز کەرو خزمەتت، کاک ئەحسەن دەست وەش بۆ. کاک ئەحسەن زەحمەتی فرەش کێشت پەی جەماوەری ئاسارەکەیش. هەری چێگەوە من دەست وەشیش کەرو چەنە. ماشەڵا، یاخوا عومرە درێژ و پەی ئانەی کە قەدر و تاتێش بزانۆ. عەرز کەرو، ئا وەختی چەنی مەسەڵەن گۆرانی مامۆستا حەسەنی زەبتی کەرێندێ، ئایا ئیمکاناتتا بێ پەی هینی؟ وەڵا پەی جەماوەری ئاسارەکەیش. ئێمە حەقیقەت کە بە تۆری زندە مەسەڵەن هین کەرێنمی، وەختە ئیلان وێرەگا وسێنمی یانە، گۆرانیێ شێخانیما پەی واچێ و ئەڵڵاما پەی کەرێ و ئیتر بە ئارامش گێرێنمی و ئێمە وەرما گنێ پۆرە، جە سابیش کە هۆرێزێ پەی نمای سابی، گۆرانیێ سیاوچەمانێ، سەیری وەزەرا و هانە و هانەوی و بەلاخەرە ئانە کە گۆرانیەکێ وەشە بۆ جە سابنە بە فەرز واچێش و ئێمەش کە هۆرێزێنمی بە شۆر و شۆقیوە. یانێ تاتەم واقعەن جە لەحاز و سەبریوە دەریایەوە بێ، نسبەت بە هینی فرە ئینسانێوە ڕێک و پێک بۆ، تەمام و عاڵەمی کە بە فەرز واچی مەنتەقەو ئێمە مشناساش، ئینسانە ڕێک و پێک و فەقیر حاڵ. فەقەت بەداخەوە ئیتر ئێمە جە ئاخریشۆ ئەتر کار خوای تەعالا کە پاسە بێ، نەوەشیە سەرەتانیش گێرت و بە مدەت و 9 مانگا تا یەک ساڵی ئێمە جە بیمارستانا تارانینە و میلادینە و بە عیلەت و کەمبوود و نەداری و دوکترا مەریوانی ئێمە بە فەرز واقعەن چێگەنە خەیلێ وستیمێشا وە دما، ئەتر تاتەم جە بیمارستان و فەجر و مەریوانینە. بەڵێ. سەعات 5 و سابی جە 24/9/89نە تاتەم وەفاتش کرد و یاخوا بەرقەرار بی کاک ئەحسەن گیان، سپاس کەرمێ. یاخوا مامۆ حەسەنی ماواش بەهەشت بۆ. بەڕاستی هویەت و شناسنامە و میلەتێ بیەن مامۆستا حەسەن خاوەر، بە بۆنە و گۆرانیێ معیار و گۆرانیێوی سەیری وەزەرا تا قەڵاخانی، قولەی پیر ڕۆستەم، هەوشوبارانی. فرە سپاست کەرو، یاخوا ئیشەڵا بەردەوامی، باوانم، دەست وەشیت کەرو چەنێ. قوربانت کاکە فەرزاد گیان، خێر تەشریف بایە چنکە. وەشەڤیستا، ئینامی خزمەت و مەردم وەشەڤیس و دەگا و دەرەوکێنێ، یاوانا خزمەت و ڕەفیقەکا و مامۆستا حەسەن خاوەری ئازیزی. حەز کەرو قسەو باتەشا چەنە کەرو جە خاتراتی کە چەنیشا بیێنی. و هەر پاسە حەز کەرو بزانو کاک حەسەن چە تەئسیرێ ژوێن مل و ڕۆحیە و مل و زندگی مەردومیرێ. لالۆ گیان، سڵام علیکم. سڵام علیکم، خێر تەشریف باری. یاخوا سڵامەت بی. کریۆ وێت بشناسی بە بینەرەکاما؟ من ئەحمەد ئەحمەدپورنا. یاخوا بەرقەرار بی. هەر خەڵکو دەگاو دەرەوکێنی؟ بەڵێ قوربان. یاخوا سڵامەت بی. جەنابت ڕەفاقەتت بیەن چەنی کاک حەسەنی؟ قوربان گیان، ئێمە هەر بە زارۆڵەی هەمسا بینمی، تا ئاڕۆ فۆتش کردن پێوەرە بینمی. یاخوا بەرقەرار بی ئیشەڵا. چە جۆر پیاێ بێ کاک حەسەن؟ وەڵا کاکە حەسەن ئاڕۆ ئا مەردەن مەتارۆ وەشنیەن. یاخوا بەرقەرار بی باوانم. چەنێسە بێ ڕەفاقەتتا، مەسەڵەن لوێندێ کەشوکۆرە یا کار و چی؟ لوێنێ کەشوکۆرە، وەش وەش و وەڵا عالێ پێسە دوێ برادەرا و ڕێکوپێک و بێ غەرەز و بێ مەرەز و وەش و عال و پاک و پوختە. یاخوا بەرقەرار بی. گورانیشتا پێوە واچێ؟ گورانی بێ. ئیتر مەرکەزو گورانیا بێ. یاخوا وەش بی. وێچت گورانیەکاش، مەسەڵەن بەزمەکاش حفزێتنی؟ ئەرێ وەڵا حفزێ فاتەلە واتێ، مەجنوون وێڵا واتێ. بەڵێ. عەرزو خزمەتی کەرو، چە بەزمێ وەرا فرە وەش بێ واتێ، عەرزو بە من فاتح خەڵکو ئاوایی و دەرۆکی، حەسەن کە مەتیەزاو وێما. یاخوا بەرقەرار بی کاک فاتح گیان. حەز کەرو واچیما پەنە پەی شێعر و گورانیا مامۆستا حەسەنی، مەعموولەن فرەتەر جە چ شێعرایە ئیستیفادە کەرێ؟ وەڵا فرەتەر کەلیمەی وێش بێنێ. بەڵێ، مەسەڵەن یانێ پەی کەشوکۆی پەی کەشوکۆو وێمارە فرە بەزمێ وەشێش بێنێ، وردێ واچێشا. ئەرێ، مەسەڵەن لێگیانی و پێسە بەزمێ تەری، سیاوچەمانا و ئەچانیشا گردی ئەکسەریەتش نو وێش بێ. شێعرێش هۆشت هەنە مەسەڵەن کاک حەسەنی واتێ بوو؟ هانەکۆ بەزمێشن، هانەکۆ هانەوێ شێعرێش ماچۆ. ئای، دە هانەکۆ هانەوێ. ئەرێ. وێرانە و چۆڵا، ئاواش نەمەنن خەرجەمی کۆڵا. دە سپاس کەرو باوانم. مەمنونی. شەڵا هەمیشە وەشینە بی. مەمنونی جەنابیتان وێ کە بیرەوەریە و کاکە حەسەنی و خاتراتیش و ئیسە ئاردەنتا وەرۆ، مەمنونێتان. یاخوا سڵامەت بی. دەستا وەش بێ یاخوا. قوربان محەبەتی لوتفتان. ئێمە تا گۆرەی. خواهش کەرو، بەرقەرار بی یاخوا. وەشەویسا، ئینایمێ خزمەتو کاکە حەمەی عەزیزینە، یۆ جە ڕەفێقە سەمیمیەکاو مامۆسا حەسەن خاوەری. جەنابت ڕەفێقو کاک حەسەنی بیەنی، دروسا؟ ئەرێ وەڵا ڕەفیقو کاک حەسەنی بینە، بە زاوڵەیی حەتا کەتەی ئەمرو خواش کەرد ڕەفیقێ بێنمێ. دوێ ساڵە سەروازینە پێوە بێنمێ. بەڵێ. ئی دوێ ساڵە سەروازیە یان یۆما تەختش نەبیەن، یۆما تەختش بیەن، ئەویشما وستەنە سەروی تەختەکەیۆ، نەوتین، من سەروی وەتەن، ماچو کە تۆ تەختت نیا، منی سەروی تەختیوە مەوسو. ئی دوێ ساڵە پێوە بیەنمێ، یانی یەک سەعات جیا نەکریەنمێ. چکۆ سەربازیتا کەردێ؟ وەڵا، ئەوەڵ لوایمێ خزمەتما جە کرمان کەرد. بەڵێ. لوایمێ شیراز، بەڵێ. شیراز ئامایمێوە دیزفوول. بەعد ئا وەختیش گورانی واچێ، مەسەڵەن دەوران سەربازی؟ ئەتر ئا گورانی ئا ئانی واچێشا، هەر نەبێنێ و نیا غەریبی نەبێ و، بەڵێ. دەنگش فرە وەش بێ ئانیێ. یاخوا بەرقەرار بی ئینشەڵڵا. وەش بی یاخوا. عەرز کەرو خزمەتەنە، فرە و گورانیەکاش کە واتێنێش، چە بەزمێتا لاوە فرە وەش بێن، مەسەڵەن بەزمو شەخسو وێش بیێ بوو؟ وەڵا بەزمو شەخسو وێش و لە کەڵگیانێ واچێ و هەرپاسێ سەری وەزەرا واچێ، فرە وەش بێنە و، بەڵێ. هانەکۆ هانەوێ و، بەڵێ. ئینیشا واچێ، ئیتر فرە دەنگش وەش بێنێ. زانی؟ جا زەمانێ بێ، هین ئەما بینە بەزمەکە ئەوەڵ کەڕەت. دوێ بەزمامێ بێنە کا عوسمانی واتێ بێنێ. لوایمێ سەروازیوە واچێ، فکرە نەشاوە. با یۆشا منوە تو یۆشا دیسم، بەزمەکێن فکر نیەنێ خاس زانو کام بێنێ. تی لوایمێوە چۆگە بەزمەکە واچێ، بەزمەکێش گورگێتی و بەزمەکە سەروازینە واچێ پەیما. بە نەزەرم وێچت دەنگ وەش بیەنی ئەگەر هیچ پام نەکردێ بوو. وەڵام جا کەمە گورانی پێوە واچێنمێ، ئەرێ هەمیشە پێوە گورانی واچێنمێ. یاخوا بەرقەرار بێدێ. هەر فرە وەشحاڵێنمێ چینەی کە یاوایمێ خزمەتو ڕەفیقو کاکە حەسەنی، مامۆستا حەسەنی وەشەویسی. ئەگەر فەرمایشتە چێ دەنێ خزمەت بێ. وەڵا فەرمایشتین، کاکە حەسەن ئینسانێوە بێ، ئینسانێ وەش ئەخلاق، وەش ڕوو، هەرگیز یانی ڕووەشتنی هیچ کەسی دژە نەبێ. یاوێ هەر کەسی مەرحەباش کەردێ، وەڵا نەواچێ حاڵو تۆ خەتا یا حاڵو من. ئەی گیان. زانی؟ ئینسانێوە فرە، ئینسانێ سەمیمی و ئینسانێوە پیاوە عال بێ و گرد کەسی وەش گەرێ، گرد کەسی، یانی هیچ کەس نەبێ مەسەڵ واچۆ من حەسەن خاوەرم گەرەک نیا. زانی؟ ئینسانێوە عال بێ و سەمیمی بێ و بەڵێ، هەر پاسەن، یاخوا دەست وەش بی، ئینشەڵڵا. عەفوەکەم، زەحمەت بیا. قوربانت. سڵامەتی گیان. سەلام، وەشێنی؟ عەلەیک، شوکر. سەلام. ئەڵڵا بێوەی بی. یاخوا ئەڵڵا وەشێ. بێوەی بی. ئینە تۆنی بە فەرەنجیەکەیە هورمەیۆ. یاخوا وەشێ. ئای، یارێ دەخوا ناوەنە. برا وەشە. یاخوا ڕۆچەمێ بی. مەتی گیانە، تۆ خەڵکو دەگاو دەرەوکێنی بەسەنیا؟ بەڵێ. ئەداو کاکە ئەحمەدینی؟ بەڵێ. یاخوا بەرقەرارە بی ئینشەڵڵا. یاخوا سڵامەتی. حەسەن خاوەری شناسینی؟ ئەرێ وەڵڵا، حەسەن خاوەری مشناسو. ئا، حەسەن خاوەر وا زاڕاوی مە فەرقشا نیا. یاخوا، وە چە جور بنیامێ بێ کا حەسەن؟ فرە عال بی، فرە عال بی، فرە عال بی. گرد کەسی وەش گەرەک بی. گرد کەسی وەش گەرەک بی. یاخوا وەشە بی ئینشەڵڵا. گەرەک بی. بەخوا نە عال بی. لوێیانە و گردی مادەی. ڕاست فەرماوی. ئەی پۆسە گورانچووتا پێ واسێ؟ ئەرێ وەڵڵا، ئەرێ وەڵڵا، عال بی، ئەرێ وەڵڵا، ماواش بەهەشت بۆ ئینشەڵڵا. یاخوا ئینشەڵڵا. یاخوا جوان و بەهەشتی بۆ، حەسەن خاوەر عال بی. گردیما وەش گەرەکە، هۆشیچما مەشۆوە بە عەمرما. یاخوا وەشە بی. ئەرێ، دە یاخوا تووچ وەش بی. یاخوا وەشە بی. پۆسە خاتچی بێ، خاترێ، ئەرێ وەڵڵا، مەسەڵەن، ئاما بۆ پێلایت. ئەرێ وەڵڵا، نە عال بیەن، هەچیەش بێ درێخش نەبی و زوانێ وەشی عالش بی و گرد کەسی وەش گەرەک بی و ئەتر خاین نەبێ جە کەسی و دڵش پیس نەبێ و نە وەڵڵا، عال بێ، عال بێ، عال. ئەرێ، مامۆستا حەسەن یۆ چا گورانی ماچاو دەگا و ئەرێ دەرەوکێ وەڵڵا، بیەن؟ ئەرێ وەڵڵا، گۆرانی پسە بێ هینی، پسە بێ عوسمان کەیمنەیی. عوسمان کەیمنەیی. ئەرێ وەڵڵا، پسە بێ. یاخوا وەشە بی ئینشەڵڵا. عوسمان کەیمنەیی، ئیسەما وەش گەرەکە. یاخوا وەشە بی. چونکە هینی وێمانە. ئەرێ دە، هینو وێمانە. ئەرێ. یاخوا بەرقەرار بی مەتی گیان. هینی وێمانە. یاخوا وەشە بی. تووچما وەش گەرەکنی بە فەرەنجێکەیە هورمەیۆ. یاخوا وەشە بی. سەخۆ نیام بەنە فەرەنجێکە، عەیب تاکشێ. دەی بابۆ، ئەڵڵا وەش بی. یاخوا ڕۆ چەرمێ. بابا، بلا خاس، ئەشە بلا خاس کەری. بە ئێمە یاخوا چەند هۆرامی، چەند چی وەش بۆ چێشا. یاخوا وەشە بی، دەتر وەڵڵا، بابۆما، بابۆما، ئەحمەد عەزیزیچ عالا و بەڵێ. حەسەن خاوەریچ عالا و یاخوا وەشە بی. جە خوا زیاد بۆ نۆچی وێ عالی هورکۆتینی و ئەی عەلی مەلایچ عالا و عەلی مەلا جا شکر ئانە ئالی سەرۆک ڕەکەش تاشت و. بەڵێ، ئانە سەرەکەش تاشت، ئانە بەڵێ. سەرەکە وێش تاشت ئەتر من پسم میللەتێ بی، ئەرێ هەورامان سێ شو. خوایۆ پێغەمبەریۆ چەنەما هورکۆتی عالا عالی شکر، ئەرێ، یاخوا وەشە بی مەتی گیان. خاسا. ئینە تووچ بە فەرەنجیەکەیە هورمەیۆ. ڕۆ چەرمێ هەر، مەتی گیان. هۆرامینی، حەزت پەنە کەرمێ. یاخوا وەشە بی، ئێمە خزمەتگوزارێ شمەنی. هۆرامی، قوربانۆ هۆرامی ئابینی. یاخوا وەشە بی مەتی گیان. دەی فرە وەش حاڵ بی. ئینە خەریک و چێشینی؟ دەی یاخوا وەش بی. ئینە ئەها، فرە چی؟ پیسینی ما تو گرەش میشا با پاکێ با. ئینە فرە شاش ئەرێ، پاکێ با. ئەرێ با ڕەحمەت پاکێ تاتێ. تاتێت با. ما نور چوونەکە وارو. نور و قوربان وارو قەبر ئاو تاتێت. یاخوا ئینشەڵڵا بەرقەرار بی ئینشەڵڵا. ئەڵڵا تووچ بی وەی بی. دەی فرە وەش حاڵ بیا. دەی یاخوا بی وەی بی. وەشە بی سا، یاوێن من خزمەت و خاتو زەریفێ. خاتو زەریفێ ماما منێ. ماما گە دەسەکەت ماچ کەرو وەڵە گرچێنێ. یاخوا وەشە بی. یاخوا وەشە بی. مامام، کا حەسەن فرە سەردان و بابایم کەردەنەش، تۆفیق بەگ و حەمەڵسانی. ئەرێ وەڵا. حەز کەرو زوانی مامێمۆ ئینێ بژنەومێ کە کا حەسەن چە پیایە بیەن و چەند سەبیەن. گیان پیا عادە بێ برا، لەحبەتە هور مەگنۆوە حەسەن. لەحبەتە. گورانێش پێ واتن دێ ماما. ئۆ، حەسەن گیان، ئەچا گورانیەش واتینی پێ تۆفیق گیانی هەر هۆشم مەشۆوە. ئەی پۆسە سەرت دێ پێ لایت؟ کێ، حەسەن گیان؟ هامسەی گیان؟ بێن دێ، ئەرێ. ئەرێ، کورە. چانە هۆر مەگنۆوە دەحوێتە. حەمە ڕەوف و حەسەن گیان و تۆفیق ئەچا نیشتێنێرە، ئەچا گورانیەشا واتێنێ. ئێسە شریتەکێ مەزا چی شرپەنی کردە، چنیەنیش پێ ڕۆ سەمیرە و گورانیەش واتێنێ و بە پێشکەشش کەینی بە تۆفیق و خانەوادەی و خاتوو زەریفێ. یاخوا وەشە بی خاتوو زەریفێ گیان، ماما گیان. دێ ماما. دێ من خارجینە نامێ مەرە چێش ماچ. ئەرێ زانێ وەڵا ماما گیان. تۆ وەڵا نامێشا پەی کیاسێنە. تۆ بێ. تۆ را عەلی ماچۆ ئەری بەرابەر جێ تێکەلیت. ئێجا عەلی گیان وەڵا هەر یونی ناخۆ خارجە و نامێچم پەی ئامێنۆ. کورە سڵام سەرت ماما گیان. بیە، گیاندارە تۆش بۆ کام بەس بۆ حەسەن خاوەری وەشت ئێشەنەش؟ هانە و هانە وێ مەزا کوگە و کوگە. گیان. یە کەلی دوێ شعرێما پێ واچە، دوێ شعرێ. دوێ شعرەکا وێت پێما واچە. شەماڵی شاناز دا شا عەڵاڵان، عەڵاڵی فەرماوا کوا گلبەیدی. پێڕۆسەم چوڵا و سەروەنێش دەیمی. هەر حەوزۆ قوڵە تا هانۆ قازی، ئەگر بڵا مۆزڕ بە ترازی. گیان ما. واچە پا یارا و پا برادەرا مێنی دا کەپرەکێم رە وە یاڵم کەرە. پێڕۆسەم بەرزا و گەچانی چالی، بە خوای نابیێ ناکۆ تۆ زخالی. ئازیزا، وەختا بەخێر بوو، بێ قەزەی بیدێ. ئینایمێ خزمەت و خاتوو ڕابیعەینە، ژەنە و مامۆستا حەسەن خاوەری وەشەویسینە. حەز کەرمێ قسە و باسێش چەنە کەرمێ تا فرەتەر بە شمەی ئازیزی بشناسمێش. مەتی گیان سڵام. عەلەیکە سەلام، سەر چەمەکا. چەمت وەش بوو، بێ قەزا بی یاخوا. بێ وەی بی یاخوا. حەز کەرمێ وێت بشناسی فرەتەر بە بینەرەکاما. کناچێ و حەمە ڕەزاینا جە دەگا و دەمەیەوی، ژەنە حەسەن خاوەری. یاخوا بەرقەرارە بی ئیشەڵا. مەتی گیان، شمە کەی ژیوای هامبەشیتا چەن و لالۆ حەسەنی پێوەرە دەس پەنە کردەن؟ زەمانە و شای. زەمانە و شای، جا ئی سەمەرە و ئی ژیوایتا، یانی واچمێ چن زاڕوێتا هەنێ جە لالۆ حەسەنی؟ چوار نۆکەرێ تۆم هەنێ و کارەکەرێ. یاخوا ئیشەڵا خوا نەسانۆ چەنە، یاخوا ئیشەڵا عەمر درێژێ با ئیشەڵا. شمە کە شەریک و ژیوا و ئی هونەرمەندی بیەندێ، حەز کەرمێ جە بارەشۆ قسە باسێما پێ کەری کە چە جوور بنیامێ بیەن. وەڵا ئەخلاقش وەش بیەن و عال بیەن و فەقیر بیەن و سەر و هین و هەرمانە وێش بیەن و. بەڵێ. پۆسە پەی بەحس و ئینەی کە واچمێ گورانی واچێ بیەن دلێ مەردومینە، لوان دەم و مەردومی وێ پەی. ئەخلاقش وەش بیەن و. بەڵێ. پەی وێتا، مەسەڵەن، لوان پیلا پیلا گورانێش واتێنێ، ئایا مەسەڵەن خانەوادەکەش حەزشا کەردەن پینەیە کە بلۆ خزمەت و مەردومینە بۆ؟ ئەرێ وەڵا حەزم کەردەن. بەد پەی وێتا گورانێش واتێنێ؟ ئەرێ لا وێما واتێنێش. کەشکۆوێ. ئەرێ، مەسەڵەن وێم واتەن فڵان ئایشی وێ واتێنێش. ئەی. واتەنم هینە، لۆ کونەکەی ورگێ، لۆ وەرگەر، ئەی چەر واتێن. ئەی، یاخوا وەشە بی، سەلامەتی گیان. مەتی گیان، پێ ئاخرین سوالێ کە پرسمێت چەنە، حەز مەکەرو ناڕەحەتت کەرو. وێت چیوێ هەن دڵتەنە کە واچی، مەسەڵەن جە بارۆ؟ بفرما وەڵا. پێ ئەو حەز نەکەن ناڕەحەتت کەرو، عەفو کەرو. نا وەڵا، خوا عەفوت کەرو گیان. مەتی گیان، یانێ واچمێ شمە ژەنێ هەورامانێندێ، شوەکەت مەسەڵەن گورانی واچ بیەن و دلێ مەردومینە بیەن. بەڵێ. پەی یانێ واچمێ، پەی ئەمورات و دەگێ چە جور شەخسیەتێ بیەن؟ وەڵا، ئەخلاقش وەش بیەن، شەرین گوو کەسی فەقیر بیەن و عال بیەن. یاخوا. گوو کەسی وەش گەرەک بیەن. هیچ کەس دڵش ناڕەحەت نەبیەن چەنەش. دێ، الحمدللە. دێ فرە حەزما کەرد یاوایمێ خزمەتت. بێوەی بی. یاخوا وەشە بی، یاخوا ئیشەڵا مامۆ حەسەن ماواش بەهەشت بوو. شمەیش ئیشەڵا یاخوا غەریق و ڕەحمەت و خوای گەورەی بیدێ. بانە. وەشحاڵی بێ مەتی ڕابی گیان. دێ قسە بەحسێت نیە کە چەن بینەرەکاما کەریش؟ دێ نە وەڵا قسە بەحسم چێ. یاخوا وەشە بی ئیشەڵا. بێوەی بی. یاخوا ئیشەڵا کوڕەکەت بێوەی بوو. بانە. یاخوا سڵامەت بی ئیشەڵا. یاخوا وەشە بی. دێ خوا حافیز بی. وەشەویسا، ئینایمێ سەرو مەزار و مامۆستا حەسەن خاوەری ئازیزیوە. ئی ئازیزە ساڵ هەشتانەی وەفاتش کەردەن و مەزارش ئینا جە مەزار و دەگا و دەرەوکیەنە، وەراوەر و دەگا و دەرەوکیەوە. ئیشەڵا ماواش بەهەشت بۆ، جە خوای گەورە داواکارێنمێ کە بە گەورەی وێش و وەشەویستی پێغەمبەری نازداری صلی الله علیه وسلم، خوای گەورە غەرق و ڕەحمەتیش کەرو. ئی ئازیزە یۆ چا پیا گەورانە کە بۆ بە جزو شناساوان موسیقی و میللەتێوی، پێسە میللەتێوی گەورە پێسە هۆرامانی. ئیشەڵا کە ئێمە قەدرو ئا هونەرمەنداما کە هەنێ دنیانە زانمێشا وە واقعەن ئەپێسە نێمێ سەرو مەزاریشا واقعەن شین و ڕۆڕۆ کەرمێ کە پەی ئانەی کە نەتاوانما خزمەتێوی عالشا کەرمێ. سپاستا کەرو.